Đó, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, khay ꞌchí ꞌmứa ꞌkhứa ꞌếm Hên khửn ta bi đi ế ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Khay ꞌnhắng ꞌchí ꞌmá, khay lai chảu ꞌnhắng ꞌchí ꞌmá hên ꞌếm ꞌchưa khay đó. Tỏn đé ông Hộ é, ải Bua é, khay í eng é. Khay ꞌếm ꞌmắn dú ꞌcọ nươn ꞌquá, ê nó. ꞌMá ꞌmí ꞌhế ꞌmí ꞌtáng ꞌlống pay tảu ꞌcọ ꞌquá. Ô, lả ơi, ꞌmí phé ꞌếm hả hả? Í eng đêm đuang, đuang đêm ꞌtáng, ô, ꞌmá ꞌmí ꞌtáng đô pay đa. Í ꞌmá xe. ꞌNớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌnị đang ꞌmứa rương à. Chảu êm ꞌnớ, ꞌcọ đảy đé, dú ꞌcọ đảy đé. ꞌMá ꞌhọt ꞌcọ ꞌhứ ti đọt ꞌvới, ꞌpi ꞌnọng ơi. Đó, ê đó. Dú ꞌcọ ꞌtếng bản ꞌnọi máư ê êm ꞌcọ pên đảy, ꞌmá dú nhục ꞌnén đó đảy ê nả. Khăn ꞌnớ ꞌquá ꞌếm mẹ ơ, phaư ꞌmón hên ꞌếm mẹ ꞌnị. Khăn ꞌnớ đản ơ. ꞌChí ꞌmá sai thưởng ꞌnớ. Khăn ꞌnớ đu ꞌnớ. Mẹ khỏe ꞌnớ, căn phaư căn à. Khăn ꞌnớ ꞌquá ꞌmự ꞌnọng. Ai bố đi, khay ai bố đi. Sót xuông xe ai à. Ăn ꞌpo ꞌru ꞌháu ꞌmơn khé số chăm ủ căn é ra ha mớt. Lán ꞌmá ꞌhọt ăn ꞌngam kéo ꞌmướng ꞌquái thử hin đa nhắn. Ăn đai ꞌcốn luông lai ha, pay dản lai quay ꞌcốn à xin nhắn. Ta ꞌpá ꞌmá pên bẻo, ꞌếm mẹ, ꞌmắn ꞌcọ ꞌếm mẹ ꞌchí nhảy hả ꞌmá đu é ra. Khay ꞌmự ꞌnị ꞌếm ꞌchí nhảy ô. Cả giờ đó, ꞌếm mẹ ꞌchí ba sa ꞌmá đu đó, ăn ꞌmá ꞌnị ꞌnị. Khay ꞌmự ꞌnị ꞌếm ꞌchí nhảy ké ꞌva ꞌmá nó. Hả ꞌcọ ba sum ꞌpó sum ꞌpứng hả, ăn đàn áo khôi pán, pá ꞌmứa hin thử đá ꞌnị. Dốt hin thử ꞌnị. Khăn ꞌnớ ꞌquá. Cháu à, cháu à. Cháu bùa đi. Ê đó, phó mía, mớt, bố ꞌếm mẹ ꞌchớ đang. Ba quảng phim té pên, ăn quảng, ăn mảng quảng đĩa té pên phở đi. Ở ngoài đời đó, phở hai đó, bố à. Hai, cha đấy, ông là hai. Hai của họ em mà. Ô, ꞌmắn ꞌcọ lai ꞌtoi ó, hả, phở hả pên xin ꞌnớ đê. Ba nhắn cứ pé cáu dú ꞌcọ chết pên đê ꞌcọ ꞌquá. ꞌMắn phải thay đổi, thay đốt ứn xe đe. ꞌMắn phải thay đốt ứn xe ꞌmắn nhá. Pên đe. Khay ăn đu chai đê ê. Pay chang à. ꞌMá tỏn nó ꞌvới. ꞌMá tỏn, ꞌmá dám ꞌếm ꞌnái chung báu đảy pên phung pên đan ꞌnớ lỏ đé, ăn ꞌnị, ꞌpi ꞌnọng ơi. Ba hák ꞌpéng ꞌmớt đan, khăm ꞌmứ khen tỏn, hin ꞌquá ꞌếm ơi, hin ꞌquá. Té nó, đa nó. Ngắm hót đa, ꞌmẹ ꞌchưa ꞌnhắng hing ꞌmá ꞌlam, té ꞌlạ ꞌvới, ꞌmong quảng hí té hưng, hế póng đé hên nả. Phaư ꞌto hên ꞌhướn hính lả, ꞌmẹ ꞌchưa ꞌmá dú ꞌtếng nưa ê đó. Dô, ai. Tha ꞌmá ꞌnớ. Ăn ꞌnị là căn ꞌmá cứ ăn ꞌnị. Tỏ nàn ấy. ꞌMá dám. Khăn ꞌnị đu đá. Khăn ꞌnị đu đá. Khăn ꞌnị đu đá. Máy không, máy, bỏ ra đi. Khay chảu pham mía ai êm ꞌnị khắp. ꞌPi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌI đu ꞌnhính lai ꞌmẹ đé ꞌnạ. Lai ꞌmẹ ơi. Au ꞌmá dú ꞌpú dú ꞌpú dú au ꞌmá. ꞌNụ, đu ꞌnhính lai a? ꞌI đu ꞌnhính lai a? Ê ꞌmẹ ꞌmí kỉ ꞌcốn đé? Kỉ ăn, hốc đu ꞌnhính. Chai đé đâu? Ê ꞌmẹ đu chai đé đâu? Đu chai sam tô. Đéo hốc ꞌquán sam ꞌmẹ ꞌkhán ꞌnhính tô. ꞌCợn pên cảu ꞌcốn đé ăn ꞌnạ. Cảu đu, ók đảy 12 đu. Phát triển, phát triển ꞌto ai ta êm ꞌnái ꞌháu ꞌcọ ꞌnặn đa ꞌnị. ꞌCọ ꞌchí song sa đên căn ꞌcợn ꞌnị ăn ꞌva ꞌchưa phăn ꞌnị són ꞌnạ. ꞌVa ꞌva, êm ơi. Món đa ꞌcọ. Phở ꞌmí ꞌcọ ꞌmí lai ꞌnọi ꞌnưng, phở théo ꞌcọ théo, ꞌmí phở ꞌpơng căn đảy ꞌnị êm ơi. ꞌMứa lan, ꞌmứa lan ꞌcọ ꞌsịn ꞌnê, dú ꞌcọ ꞌnặn ꞌcọ. ꞌMứa lan đó, bán hai sửa sáu ꞌnê, théo sửa sáu ꞌnê. Ăn. Hai đi. Hai đi. Hót. Hót, hót, hót. Hai bố, ꞌmẹ, hót, hót. Đấy, đấy, đấy. Đứa mà hót, ướt này nó. Nó ăn gì xíu này, xíu này, ăn cái này chung, cái này mà, mà giảm nó mà cái này. Cái này nó mà song sam phước rồi. Ừ. Cái nó là bảo nó giảm cái này ơi. Cái nó mà khách rồi đấy. Khách ổn ổn. À, rồi. Họ nó có xuống cái xíu này lắm. Ê. Ai bố nả, ai bố đảy kỉ síp ꞌnớ ꞌlế? 71 thôi. 71, ừ, 71 tuổi ꞌquá. 71 tuổi. Đe. Em à, em à, ók ꞌnọi ngả em. Em bé đâu, ꞌí dàng. À, bằng tuổi. Cái là ba mẹ mía ké sửa cái pên bé au điêu ta ba phua ké sửa cái bé au nhé, au tơm tuổi căn hin ꞌnị són ꞌnị. À. Hơn nữa hả? À. Tô đó rồi đấy, hơn nữa hả? Ừ. Mừng thọ. Ờ. 71 pí. 71 pí ꞌva nả ꞌpi ꞌnọng ơi, phả mía đa pên ꞌva phả ꞌcọ ꞌva hưn, ꞌva phả đa són ꞌva mía ké sửa ꞌnọi ꞌcọ pên chết chê, ꞌva phua ké sửa ꞌnọi ꞌcọ chết chê nhé nả, bằng tuổi căn ꞌva ꞌlế. 71. Ừ. Tè. Tham ai ơi, năm mía đéo ꞌlụk ꞌva ꞌvế. ꞌCọ ꞌphạ, ꞌcọ báu pay ꞌva ꞌsịn ꞌcợn. Cái này, ꞌcọ khay ꞌcọ sau ꞌcọ phua mía thảu hin đaư ꞌcọ. Ê, ꞌcọ. Bé mưng ăn đi, ta đi chứ, ăn sống. Báu ꞌmá chả ꞌva hin ꞌcợn ꞌnị, ꞌcọ hák ꞌchí phua mía thảu hảu căn té, khe khửn đaư ꞌquá. Báu tham ai ꞌcọ ꞌnị. Pay tham ai. Au ꞌmá, ꞌchí ꞌmá ꞌtọn ꞌmá. Ai bố ơi, báu ꞌmo hăng đai ꞌnị, ꞌmạy. ꞌMạy. Au ꞌnặm sa bang ꞌcốn ꞌmạy ꞌháu ꞌnọ, pua đu ꞌháu ꞌnị nả. Ờ. Ờ. Sới pin sới ꞌnọi té ꞌcọn ꞌmạy. Té ꞌnọi hăn nháư hin ꞌcọ ꞌva ꞌnị, hin ꞌcọ ꞌnhắng pên phua mía báo sao khửn đaư són ꞌmá nả ꞌquá. Ê, hin đan báu so tham ꞌquám hăng đe báu đảy bắt tay ꞌsịn ꞌcọn. Ê. Báo thảo đó, ừ. Ừ, ꞌsịn. Hák ꞌva đan ꞌcọ tham thí ꞌnê ꞌnị nhảy đe báu đảy ꞌnớ. Báu đảy tham ꞌmen. Báu tham ꞌmen té ăn ꞌcọ rơn hák ꞌva đa ꞌva lai ꞌcọ báu pên. Báu phải tham ꞌcọ ꞌmí tơn ꞌmí đi ꞌnớ. ꞌMí, ờ. Báu ai ꞌva ꞌsịn đo đa ꞌnớ ꞌsịn, ꞌnhắng ꞌsịn đa đe ꞌquá. Ừ. Ai ꞌcọ báu ꞌva, ai ꞌcọ ꞌchí ai 18 pí ꞌlẹo, báu ꞌva ꞌhế ꞌnị ꞌcọ, ꞌchí sau đi ꞌva. ꞌCọ chảu ꞌchí báu cáo ꞌcọ ꞌmắn ăn ꞌnị, ꞌmắn ꞌmí tơm tuổi ꞌmắn đe ꞌnọ, ꞌnọ. Ừ, ꞌnẹn ꞌnọ. Chảu é ꞌva ꞌnọm ꞌcọ sau ꞌcọ hák ꞌlế ꞌnị. ꞌMá ꞌhướn ꞌếm mẹ ải bố ꞌcọ ꞌchọ. Quay ꞌmưa ꞌtáng mang lai chảu đé ꞌquá ꞌhọt ti ꞌhọt bón ꞌquá chảu ꞌnọ. Chắc chứ mà quái chi, quái chi. Chắc hàng tật tè là sành. Chứ bác mò ải đấy, hiểu má cho ải nó đôn còn mới. Ai à, ꞌmưa ꞌnặn ꞌmá ꞌhọt ăn, ꞌmưa cón lan ꞌmá kin đau cưới ăn, ꞌmẹ ꞌpiếng ải, ổ ải bố đảy cỏ. Ổ số thôi. Chỗ mà ông bà đi đám cưới. Đấy. Ừ, đi đám cưới chắc là. Ờ, kin, bố đàn ba cứ kin đám cưới hả bà, chứ má cứ ꞌmá ải bố đâu bà. Ú, bà hao pay đó, nhắn pay hăng ăn mặt thú nế hên đéo. ꞌMưa lan ꞌcọ pên ók lắc ók hang ꞌmá ꞌcọ ăn tơ sang ꞌcọ chứ pay hăng dú nông bản ꞌmướng sau đây, xin dạt tí báu khảu đảy pép phít lé phim té hứng ăn đế. ꞌMưa lan đé phim đen trắng trơn ꞌcọ xin đảy lóng bé, sớ pán song pán sớ ꞌnhắng đảy khảu ꞌmứa hên đéo. Bà ꞌmí ăn pán song pán ăn, trơn song pán ả hả ꞌhọi hên ꞌcọ đảy khảu hên. Sau ꞌnị ít tú ꞌvạy đé, ai đé, bơn hên đéo dản báu đảy ꞌpọ hên. Nhé pên, ổ ải bố đa, thời nhé pên tao ꞌmá ꞌhướn ꞌmưa ꞌnặn nả hên. Tiếp theo đó, ꞌmưa đám cưới, ꞌmưa quay ꞌmưa đen à. Ờ, xin. Quảng cáo ꞌmưa đen à. Ờ, xin ꞌcọ ꞌmí ꞌchớ ải bố ꞌếm mẹ chứ bà đọc hả, ꞌpọ hiến ná, hoặc là bà sành bà buôn ná, ꞌcọ nhé bẻo. Phủ thảu côn ké hỏi hả, ꞌmí ꞌchớ ꞌcọ, chả bà hăng hả ꞌcọ. Thông cảm ꞌmưa đu thời đó ꞌmưa ꞌnặn ꞌnị. Ừ. Bên đó, ꞌmưa đám cưới ꞌnặn, không biết thảo ông bà đi đám cưới. Ờ. Ờ.